Lagi ruwe sama nek. Ya. Asing lamune. Hah? Asing lamune, apa ran sama kurang tenang. Betan, kurang tenang. Ini luar. Dekok, Tan. Inaan dengan we selapuq to nek kuluq, eh. Anu, gitu. Kok ni gedang, bayar no, kance. Iya, iya. Eh, kance ruti sekeq. Betul. Halo, guys. Daraq sanu. Ndeq danu maraq cerita tu sekeq. Sama mau juga cerorot dang rasa kayak gitu. Masenita te. Masenita. Para jabar kemana? Halo guys, selamat menonton. Hanya serasa. Mental. Nah. Raja nek kemalem ni oleh baras raja bali. Raja kemalem ni oleh baras raja bali. Satu, dua, tiga. Duh. Nah, betul, betul. Warna apa, Len? Nia, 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 nia. Sekarang marun belaka. Gimana, no? Kau udah jadi ada muda. Tumben live. Tumben live nih bersama Temu Karya. Rekod nih, Temu Karya. Richard. Amelin kena rujak. Amelin kena rujak. Mubarek live pelangan, Bang. Live doang, Bang. Itu dengan mau. Ih, kecantik tuh. Eh, baru lihat TikTok nonton nih. Lurus nih, tuh. Eh, cek. Lurus gedong. Belum bombol. Pino komen, itu sederita lo. Masa bodoh gak mau tahu. Menurut apa, Ruan? Mana komen, guys, jangan lupa di komen dong, biar saya arah uninya. Dua. Komen. Demam. Mari komen, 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 komen. Yuk komen yuk. Komen dong, guys. Waduh, kena ambil beraya nih, deh. Eh? Ini telan kalau kami. Lenok minus lima. Waduh, kena ambil beraya kamu ya. Hah? Pekiba, selendang. Cocok nih jadi anu, lemak mau berjodoh ke pada dia dari gawe jadi anu, endorse, endorse. Luwe piye ngono no amun temen tengok. Nah, sing temen tengok aja, boy. Hanapi, hanapi jaq tedeket nani jeri mama cerita, deh. Adi sak komplit kan tukang sekat doang. Hai, komen dong, guys. Kok cuma nonton doang? Mau mereview, dia apa aku? Ini enggak pernah. Nah, halo. Ara, ara Run. Iya, wah ni, tumben live. Ai, tumben gabung joget nih. Tumben nih. Libur, libur, libur dulu, anu. Libur Senin Selasa. Irama Dopang libur 2 hari. Besok Temu Karya libur 2 hari. Kamis jalan. Hari Jumat di Sabtu ntar ya? Beda download di anu nih. Dah. Beda download kupi. Hah? Beda download kupi. Kupi. Urlo murah orang sabar. Penasaran. Pernah ada tuh mau gelas. Buka udara. Jangan salah sebut kupi, dia jago lagu. Kada pira tuh anu? Niklas. Mes. Mes. Eh, embe anu biru no. Biru. apa kedurakan? Hah? Asli lu. Kembar bae foto bersama. Kembar kena sama. Sedang. Kemis kapan? Nih, nih, nih. Kapan? Hah? Kemis kapan? Ini jaq cocok. Atau lagu no? Oh. Oh. Weh, ini jari kereng tau. Selendang kuning. Udah ya? Kuning oren lah, oren agak-agak oren lah. Maraq nen no kan? Non, sapuq bireng kan? Ada sapuq jari no. Nenek kado biru, nek cocok biru-biru. Ndeq kami sini mau. Ndeq, ndeq kami lemak. Kau meh. Bang enak coba. Komen dong, guys. Ya, kenapa? Mau ya doang. Ketok tuh si Dani. Beli pedol dia. Biasalah. Gimana? Mana? Aku kecil aja. Tentu kami sini. Apa jenisnya? Jangan tahu kok kalau dia kita berkuat. Janganlah diganggu. Ambil. Kedengar kan? Mengapa pencet? Iya, wane, ke apa kepe? Oh, ini tuh nih, pene mulu. Halo. Ya, kopi dulu, kopi. Apa bukan? Yang dulu. Lihat, halah. Beak apa ndeq barat dia lagu, setel-setel lagu-lagu? Ndeq, ndeq. Ndeq ya? Ndeq. Kamu TikTok ya? Oh. Ndeq lu DJ. Di, bukan DJ kan? Jangan, jangan dulu. Lo kan enggak kue. Paling ngentut tapi enggak. Oh, gamaq senun masih kolo tereng di julung balim. Ya Allah, betul guni. Apa? Ah, litu, litu bang, badung, eh. Anu, keren kalau itu bang. kalau, oh, iya kan? Litu badung, litu badung lah di sana kahara. Ada yang sama lah los motor. Tahu nggak, ngomong. Anak api jaga. Mbe, ala nyongkolan tien nun. Ih, ini karena nun aku. Atau Embung Raja li ngano. Anu te te. Bar ke live selang-lang. Dan di sinyal lah. Tinggi rang sinyal le Embung Raja. Kartu aku lo kartu kamu. Lu ya. Apa kartu kamu no? XL. Nek kartu kamu tuh. Tuh ya. Lu itu kok. Lagi, lagi, lagi. Aha, aha. Lagi, lagi, lagi. Apa nih? Apa nih, Wak? Tetap ku ingat. Kami apa? Coba. Ini copyright dia. Live YouTube dia. Oh, dia kan tonton dia, apa? Halo, Batur Lombok, selapuq, amun ane ndeq lupaq boyek. Lupaq sawer, kunena. Oh, ndeq tao sawer, le, aduh, jaq. Ah, udah bingung. Eh, une ndeq lupaq sawer, kisi koin to Indomaret Alfamart. Iya, satu puluh lima no. Wah, kemidang le balen senun si entutan tu. Ya, enun girang ngentut. Eh, girang ngentutan lengan. Pira ngentut, aku mau ngentut, balik dok ngentut. Angkat balen, tak, nuni nenu le to midang, ku si mentutan. Eh, aku ketenemin, muka lelah lalu toko, buk bilik ngentut. Macem tak kadon diriq ke. Biasa menetan. Weh, ndeq girang nemin aku. Aku ndeq kembe muni. Mesaq mendong ngopi, Bang Bos. Jangan, jangan dulu. Kesalahan mak kada. Kada. Ai, lo ganteng kada timaq nyebeng. Lho, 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 kemana? Gigit. Jadi keluar, Bang. Wah. Oh, ini. Bah, teman. Padahal kelor kan. Ayo dong. Lu nanya. Acakku. Cekek kembean Bapak Japar. Temen nek ngono raye. Paling kita apa deh? Mana nek remak ben bung teger. Sekali deh teman SB Bapak Japar teben. Kata teben. Waduh, waduh. Aku nagar anak lagi tanpa penjapar, Dit. Gimana? Yang temen nek belum roh ayu nek geger. Wah, kalau itu sebeng, wah. Ndeq kembali dodok ntar. Ane, guys, komen kena kena kena. Sai ngupi, ndeq ke ngupi tuh. Nane mau ke seputaran isiq em taoq lelah. Ah, taoq laloq ke senun, apalagi em papuq anah no kan dah. Sera meno. Daraq be. Madong. Baing ke jaga tie siaran anun. Eh, mbak kerontong apa ni? Kerupuk lendong. Orang mau mengantarkan pesanannya, lebih dekat pesan apa-apa. Nah, barang nyasar, loh. Hah? Barang nyasar padahal. Ini wah no senjaga. Dayat wah. Ilegal-legal lagi ya. Nyasar. Aha, aha. Dayat turupan. Nyasar solah sepatu no. Bayar dah lagu. Ndeq no. Oh. Wah, dah bayar. Tuan, pesanan apa dia? Salah. Eh, atas nama ni. Araq nama? Mana? Kamu tu base camp ni berapa? Base camp, Beb? Bukan ya. Markas. Jenis apa jenis? Bayar dia. Jelas aku bayar aku. Warna doang ni. COD lo dia. Barang butuh apa ini? Pira ajin? Oh, enggak bayar. Ndeq kepen, ndeq wah pokok komen ke. Ndeq nyawa. Kalau nyampe, artis. Ini langsung ke rumah, ke rumah lokasi. Pira ajin? Bayar. Oh, araq dengan tu. Yang lagi desain lokan ke betul. Itu semua tak, ini yang berlaku. Dia Bile Sundung ni, dia Bile Sundung ni. Sini ada solo kan terbuka. Pilih Sherlock ya. Jangan, jangan dulu. Janganlah diganggu. Biarkan saja, biar duduk dengan tenang. Nah. Jurusan Beter. Jurusan Beter. Saya no tajam. Ini udah kelulut nih, aus. Iya. Ini perempatan untuk Beter ke timur. Iya. Ketua lagi sekali. Iya. Udah, ya. Kita 200 meter aja ke timur. Iya, kotor. Araq salam ke halo kakak Khairul Fikri. Waalaikumsalam. Araq bapak bet tao ban lele tunda. To sedin rurung. Gang langan tama. Anu jari jebak tereng. Ndeq, Bang. Maraq nu. Lamun tereng. Tereng putun tereng nu. Apa aran putun tereng mah? Iya, Mas deh. Jembatan. Kurang lebih 100 meter lah ke timur. Itu perempatan. Itu tanggap ini nih, kan? Tang anu dia, atong stiker tangkong anu. Telepon bareng sana. Tang anu, pinate. Aku. Tangkong yang berikan. Ini kondom nih buat. Bukan isi rumah. Unboxing anu nyasar. Iya, araq stiker anu, stiker tangkong. Rayu no. Pinate. Anu si peta ini, Kak. Ini. Ya ini, sampai. Araq utang. Nanti kau, iyo, lalu dengan iyo. Tenang deh, ini mana arah mana pesan ini. Iya, kayak namanya anu, daraq api, daraq apa, wah. Sedin rurung ni lalu gang langan tama Herman keisi am yau. Ah, kan kena Herman. Heran. Au, heran. Eh, hampir pulang. Kole piut. Bingung. Halo, batur Lombok. Terus wipin tuh cabut dah, cabut dah. Nah. Langan pulang. Ayo, ini baru dah. Rohaya milih, Bang. HP saya sih, ini anu, pulsa listrik. Jadi anu, pulsa. Apa kene? Dia telang ya. Dia di Pinanja. Yang dengar lu itu. Telang ya. Bukan yang kebang. Anu kebang tuh. Iya. Deh, ini kebang nih. Meniru sana kilo kebang. Ini kebang kamu. Oke, nek kan. Ikan tahu memang nih. Ikan tahu makanan aku dong nih. Temu karya gendang beleq be no saudari. Ndeq no gendang beleq no batur. Celokak ni. Jangan itu jari tu ni. Ite jari joget batur. Main no. Ini gendang beleq. Gimana? Ebon, uang dah, Ebon. Uang. Uang. Kakak. Eh, cek. Tipu. Buang hati. Kamar dodoro ni, kamar aduk. Ani kita. Ah, ini ikan tahu. Ani. Eh, jarak ni. Beda ni. Ni. Ndeq demen. Oh, so aku nyium tu. Ya, apa tu? Engkau video call pun kan? Iri ke yang ayu ni, iri yang ayu. Muah, muah. Kalah-kalah kita se-LDR, LDR. Pada untung lah gua. Isi dulu percobaan deh. Banyak orang di sini. Iya, hanya Maulana. Halo guys, ndeq baca komen, daraq unin ngamen langsung. Janganlah diganggu, biarkan saja. Ih, mereka tuh keluar. Laga. Ke mai ita. Foto pan. Mana lu bang lu? Terus. Wah. Beranting lu. Nah, penting doang ikuti. Lagi, lagi, lagi. Lagi, lagi, lagi. Halo. Demen, baik, nih 11 menit. Apa? Hah? Pira aji nanti gores mungkin. Mana ini? Oh. Kalau aslinya pokok nanti goreng aji anu 1,5 juta. Eh, ini dulu. Apa jaknya? Boleh, boleh. iPhone. iPhone. Boleh CM tak terus? Iya, beli aji. Bot. Aji 75 terus. Sebentar ya. Model apa? Tidak, kita sih beli. Lain. Lain juga. 105 ribu. Iya, lain. Nangis lu untuk antar ini. Casing, oh, nih, si pasar motor. Lagi pengecas. Pira aji, no? 1,5 juta. Aku kenal. Ini lemak, lemak, kemudian no. Burung. Anu dia doang, si anu, kamera dia apa aran dia? Iya. Satu kamera dia aji baru belah. Pasang dulu nepeng. Kualitas ngaji 400. Oke, oke, Bu. Mau kabel doang tuh, Bing. Ganteng dia. Kabel data doang. Dari anu, dari otak. Enak. Wih, karo 20 persen. Warna apa? Ah, paling kali nggak kelihatan. Anu dia, rasa pemanisnya. Karo 20 persen. Mai lu, jago. Udah pernah? Anu, banyak kasih undang. Sampah dengan cara negara sampah. Kau pulang. Nun, nian dang, Nun. Nun, nian dang. Kalau ada cap sapu. Allahu Akbar. Oke, guys. Wala quwwata illa billah. Sambil kamu tuh ya, Kak. Subhanallah. Nun. Dari dulu nani. Misalnya Kak. Apa kan? Mai. Langit dan bumi menentukan. Itu yang jelasan. La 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 labuan yang buat teruskan. Demen deh uloq batur. La labu labu. Ndeq tao ya, Bile Sundung ngumbe, ndeq tao ya. Lalu Bile Sundung Montong Beter. Bile Sundung Montong Beter. Beli apa? Apa kuah, Bay? Oke, guys, dadah. Assalamualaikum. Biar udah mati. Aduh, kok pada ngopi baru? Tengah. Akhirnya.